چون وشے؟ ہاں، ٹیٹے، برابر ہے، طبیعت وشے؟ تو لالا سائیکل دے گوں بازار کم رواں۔ چکار کپتا ہی روز اڈ دتر سائیکل ہے؟ میں مشوک کٹتے کہ مشوکی گرا۔ مشوکی زیرے؟ او۔ بلے جلدی بیا ہو۔ ہاں، نو کہاں دیر نہ کنا۔ دیر مکا ہو۔ ٹیل ماں۔ ہر جا کٹتے ٹیل ماں کہاں؟ ہاں، بس شر، ادے شر۔ کپتے مان کا بل جلدی بیا کہ من نکاح یہ رہو گی شرے۔ ہاں، بس شر، نو کہاں۔ یہ تو نہ گوشت مان نکاح۔ یا، میرا تو نہیں نبرا۔ ہاں، کجا روے؟ خیال ہے۔ خیال ہے، ٹھیک ٹھاک ہے، برابر ہے۔ ما نرواں۔ ہاں۔ ما پیدل تو زانے گرم ہے، ہاں۔ بازار دیر ہے۔ ہاں۔ سائیکل شر تر گونے۔ سائیکل دفعہ تری تری تری۔ ہاں۔ سائیکل کے ماڈل ہے۔ شر سائیکل ہے۔ ٹائر کیوں نہیں؟ ٹائر برابر ہے۔ تو کہ ٹو۔ ٹو بیوں برابر ہے۔ بھائی کنا۔ او، اے کشل ہے۔ ادرو برابر ہاں۔ ماشاءاللہ سودائی جانے من تو۔ ہاں، بس شر من بھائی ہے۔ او، او۔ من ترا 5000 انی دایا۔ ہاں۔ 5000۔ او۔ تو چیچو کتا قیمت ہے؟ من چل کتا۔ چل۔ ترا 5000 من دایا۔ آیا ترا باندا دایا۔ آنے دے۔ 5000 انو ایڈوانس بدے بڑا۔ ایڈوانس دایا، او۔ آیا ترا باندا دایا، ہاں؟ شر، شر، پنچ۔ اب بیا۔ اچھا، بزیر۔ یہ پنچے نا من بزیر۔ بیارے باندا زرا۔ شاید زر ترا برسا، ما گارے مردمے و نیا۔ سائیکل تائی کے بھرے۔ اچھا رے۔ بس صحیح۔ مکہ متا چے کنا نی برا نیا۔ بولے باندا بیا۔ شر، شر۔ بیا باندا انشاءاللہ۔ مستری ہے ورک کتا، ہاں؟ اے ٹیئر انچو ڈنا درتکا پدا شا کٹائی بکا نقصان ہے۔ بلکہ من دیما کپے۔ ابا؟ ہاں۔ تئی سائیکل آن گوہرام گونے۔ گوہرام من سائیکل گونے، منی ہاں۔ براتا زرتشتا بازارا۔ اے مشوک زیرگا۔ دیوالا پشت گونتی صاف کنگائیں۔ اے سائیڈا؟ ہاں۔ چالانے؟ بلے۔ سلام علیکم۔ سلام۔ حال چال ہے؟ جوڑ وش۔ وجہ حال من بدل؟ بیائی نہیں، من زرتا وت پیدل آں۔ تو چونی تو نہیں؟ منی گپا بری گوشدار، من ہاں۔ سائیکل بہا کا زیرگا نیت کگا۔ ہاں۔ سائیکل ترا چون گونے؟ من زرتا نہیں۔ کئی کرا؟ برات کرا تئی۔ بابے سائیکل مننگی برات کرا زرتا؟ من 5000 ارگون تو داتا۔ زانے برات زانے سائیکل مننگی چابی دے۔ چابی دے۔ کش، چابی وسر کش۔ و چابی دے۔ سائیکل منی گئی، یہ بڑا بڑے تو تیے مشوکی 5000 آیا داتا۔ برو براتا 5000 بگر۔ جلدی کر، جلدی کر مغرب ہے۔ سائیکل میں داتا مشوکی گرگا، تکرا اٹھا بھائی کتا۔ چابی کو جائیں تھی تبزین تھی وہ شتا۔ بری تو تبزین کشے، بری دکھ چیزی کشے۔ برو تو زانے برات زان۔ گوما کب تک گونا؟ اڑے براتا برو بگیرے۔ روگا یا۔ روگا یا۔ برو، برو، برو۔ روگا یا۔ اوڑے۔ وقت ء بچا من مشوک 10 روپیہ گون نہ، 5000 من مفت ء رسے ہو۔ مرچی من رواں یک کٹگے زوراں او یک گورے ماہیگی کیلوے زوراں۔ مردم کمو واک، مردم ڈاکٹر ء ٹیسٹ کتاں، گوشتے تو کمزور ہے نا، کٹگے کیلوے فروٹ۔ آڑے؟ ہاں۔ تو گوما ہی دو کا تو سائیکل من اندا، او۔ تی سائیکل نی براتا گوما بد اخلاقی بھی کتا، سائیکل ہی برتا۔ منی 5000 بدے۔ سائیکل منی گا؟ ما و نزاناں تی برات آنی برتا، نی منی 5000 متا، تا منی 5000 آنی بدے، تو زانے تی برات زان۔ ما بابا رند بلوچی آں، ای زار منی کسگا شتگا، نو ای کسگا در نیاز۔ برا سائیکل آئی یا بور، من برا۔ زاراں کہتا۔ گڑا وز زانے، ہمائی کہہ رہا، برا سائیکل من پاک نروا۔ من تک شپا بھی نشتگاں، تک صوبہ منی تا 5000 ندی، من نروا۔ من گڑا اشی منی کسگا ہوں کا زار کشت نہ، کئی کسگا شتگا زار در نیاں۔ من بیشی نشتگاں۔ گڑا بنے۔ ہاں، انگا تر پسے ہم زیرا، اگاں تر چیزی است انگا من زیرا، ای تاوان کناں گون تو۔ من ہچ دگہ نہیں، من زمین نہیں است۔ بر زیرا، من چون نہیں کرای لوگا نشتگاں۔ من زمین قیمت گران، من تر گوانڈو کے ٹوکر کے بر۔ بیا، بیا۔ بر، بر۔ یہ کارا مکن، من کرای لوگا نشتگاں۔ زمین من زیرا 5000 دے، 5000 زمین۔ اچھا، تو کچھ تو نا؟ زمین، ہاں۔ یہ زمین نہیں؟ ہاں۔ یہ زمین منی بن پدی۔ ادا چہ بگے تک چدا، تک چدا، ہاں۔ یہ تی زمین نہیں ہو۔ ہاں، شر، شر، مارا قبول نہیں۔ ہاں، بس۔ بلے من دگے گپے بے بخشے، ما شمارا تکلیف کتا کم، تو زنے BP ایم نہ مریض ترا نا۔ بس، ادا چیزی کے بگو جاگم باز اورتا، بس شر۔ گرمی چیزی کے ہمیں سائے گا بیا بوشت۔ بس شر، شر، بے بخشے بلے۔ شر، شر، ہم تو بوشت زمین ہمیں شکاسی نہ با۔ بے بخشے، بے بخشے۔ وسر گرمی۔ ادا ما پتا چس کنا، ادا ما دیوالا بنتا۔ ادا ما بن پدا بندا۔ شر دیوالی او تی بندا۔ حالا بھی تو ادا اشتاتی زمین سرا؟ من زمین مالک ہاں۔ زمین مننگے، چو تو زمین مالک ہے؟ من تی براتا 5000 ارے دیما تو سائیکل داتا۔ سودا جنے، بھائی تو کائے اشتاتی زمین من داتا براتا۔ تو بتی براتا 5000 دیما داتا۔ سرا در بر برات کرا 5000 بگے۔ بچا میں یا گپی کنا، من تی صحیح براتا۔ تو سیا یا نی، نی، من تی براتا۔ برابر چکی نی، نی۔ من خوشا مری۔ آدم مریض آتا۔ اش کلام اجے شوم پدا پیدا گی چو بھی براتا تراس داتا زمین نیو پگے۔ اے کجا بیا اے، کجا رو بیا؟ تو بیا کجا؟